तो नमस्कार दोस्तों, लोग बैठे बैठे करते हैं विचार और खत्म हो गया हिंदुस्तान और पाकिस्तान के मैच का इंतजार। तो थोड़ी देर में होने वाला है शुरू मुकाबला भारत के विराट के जांबाजों और बाबर के खिलाड़ियों के बीच में। कौन किसको नंगा करता है और कौन किसकी गांड धोता है और कौन किसका तेल निकालता है, देखते रहिए हमारे साथ। देख लीजिए, आज तो हमारा पाकिस्तान ही जीतेगा, भले काई भी कर लीजो। अरे हाँ, देख लेंगे। तुम्हारे पास पहनने को कपड़े नहीं है और हमें हराने की बात कर रहे हो। फटी चड्डी कहीं के पहन के आ गए और हमसे लड़ने की बात कर रहे हो। अरे हमारे पास तो कुछ ना हा, कुछ पहनने को ना हा, कुछ भी ना हा, पर तेरे काई काम है? ये ले, ये ले, अपने बाप के सामने ज्यादा बोलेगा? अरे बचाओ, बचाओ, ए अंपायर भाई, बचाओ रे, हमको मार रहा है ये विराट कोहली। तो दर्शकों देखिए, यहाँ पर बहुत ही शानदार मैच शुरू हो चुका है हमारे विराट कोहली चीकू भाई और बाबर आजम के बीच में। मैच शुरू नहीं हुआ, उससे पहले ही मैच शुरू हो गया है। देखिए, विराट कोहली ने कैसे बाबर आजम की धोती खोल दी है और उनका बहुत कुछ नजर आने लग गया है, जो कि मैं आपको कैमरे में नहीं बता सकता। अरे अंपायर, खड़ा खड़ा कहाँ देख रहा है? मुझे बचा ना। अबे मैं क्यों बचाऊं तुझे? मेरा काम तो बोलने का है। वैसे तू इसकी तरफ क्यों ताक रहा था? मार खाने की आ रही का तेरे? मैं तो मजाक कर रहा था अंपायर भाई, कोहली तो मुझे सच में मारने लगा। तो दोनों खिलाड़ी अलग अलग हो जाइए, यहाँ पर टॉस होने वाला है, अलग हो जाइए। अबे बाबर हूँ, मारूंगा पकड़ के। तो आ ना, अभी मार क्यों खाई मेरे हाथ से? मार। कभी आया लपेटे में तो ऐसा मारूंगा कि याद रखेगा। तेल लगा के डाबर का, गांड सुजा दो बाबर का, है ना? सही से रहियो मेरे से, कोहली चीकू भाई बोलते हैं, है ना, पूरे शहर में। तो दोनों तरफ के कप्तान अपनी चिल्ला चोट बंद करें और अपने पिछवाड़े पर उंगली रखकर यहाँ पर टॉस के लिए आ जाएं। तो बोलो बाबर, कौन सा लोगे तुम, आगे का या पीछे का? अबे अंपायर, यो का बोल रहा तू, आगे का या पीछे का? या मैच चल रहा है या कोई दूसरा चल रहा है? अबे कमबख्त, तुम्हें इंग्लिश आवे ना और फिर से दिमाग भी ना आएगा तुम में। मैं सिक्के की बात कर रहा हूँ, आगे का लोगा के पीछे का? तू कुछ और ही सोच रहा। Yes, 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 I am Babar Azam. I am a ठोका ठोकिंग करके मार खाइंग, and my name is Babar Azam. I am 12th class fail and I am Hindi medium school पढ़िंग and I am a very very beautiful from Pakistan, India. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बाबर भाई, शानदार इंग्लिश, ब्यूटीफुल, वेल डन इंग्लिश बाबर भाई, माशाल्लाह, खूब मजा करो इंग्लिश से सही। तो यहाँ पर मैं टॉस उछाल रहा हूँ और यहाँ पर टॉस आपको नजर नहीं आएगा क्योंकि टॉस आजकल अदृश्य होने लगे हैं। तो दर्शकों, आपको बता दूं कि यहाँ पर बहुत ही शानदार न्यूज़ नहीं आई है क्योंकि टॉस पाकिस्तान ने जीता है, इन कमीनों, इन भिखारियों ने जीता है। तो बाबर, क्या लेना चाहोगे तुम? अरे भिखारी किसे बोल रहा है तू? अम्मी कसम, इतना मारूंगा, इतना मारूंगा कि तू बोलने लायक नहीं रहेगा। अबे सीधे रह जा, सीधे, वरना ऊपर शर्ट ना है, नीचे पैंट और चड्डी भी ना रहेगी। भिखारी इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि पूरे स्टेडियम में भारत के दर्शक नजर आ रहे हैं और यहाँ पे तो पाकिस्तान का एक भी दर्शक नजर नहीं आ रहा, क्योंकि विदेश में आने के उनके पास पैसे नहीं ना, इसलिए भिखारी बोल रहा हूँ मैं। तेरी माँ का बदला, तुझे मारूंगा इतना कि मैच खेलने लायक नहीं रहेगा। बता, अब क्या लेगा तू? टॉस जीता है तूने। हाँ जी अंपायर जी, हम टॉस जीत चुके हैं, तो हम पहले फील्डिंग करना चाहेंगे, यही कहना चाहता हूँ मैं आपसे। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत नमस्कार, बहुत बहुत आपको अंपायर जी। कुछ भी हमसे त्रुटि हुई हो तो माफ़ करना अंपायर जी। Please reply your dreams and India versus Pakistan match, and I am Babar Azam, I am a Red colour gold, I am a party चड्डी and my not is my country is Pakistan, भिखारी was and my country is local is तो हिंदुस्तान के जो जांबाज खिलाड़ी है वो आ जाए बैटिंग करने और पाकिस्तान बॉलिंग करेगा। तो दोस्तों, मैच शुरू हो गया है। तो यहाँ पर सामने है विराट कोहली और रोहित शर्मा बैटिंग करने के लिए उतरे हैं और इधर सामने वाली टीम से बाबर आजम बोल रहे हैं कि मेरे सभी गेंदबाज तो सभी एक नंबर के उल्लू के पट्ठे हैं, उनको गेंदबाजी नहीं आती है, इसलिए आज गेंदबाजी मैं ही करूँगा। तो देखते हैं मैच को। तो यहाँ पर मैच की पहली बॉल बाबर आजम डालते हुए, और हम ये क्या देख रहे हैं? ग्राउंड में बाबर आजम जो है किसी से फ़ोन पर बात कर रहे हैं। तो हम कैमरे को थोड़ा जूम करते हैं और उनकी बातें सुनते हैं कि वो किससे बात कर रहे हैं। हाँ हेलो, हाँ हेलो बेगम जान, आपने फ़ोन लगाया? हाँ, मैं यहाँ मैच खेल रहा हूँ। क्या हुआ, आपने फ़ोन क्यों लगाया मुझे? अरे बाबर, मैंने आपको कहा था कि आज मैच खेलने मत जाओ, इंडिया है सामने, तुम्हारा बाप है, फिर भी तुम मैच खेलने आ गए। और कल रात को मैंने कहा था कि मेरे पास आओ, तुम आए भी नहीं। अरे बेगम जान, आ जाऊंगा। वो क्या है कि कल मैं दूसरी लड़की के साथ था। क्या? दूसरी लड़की? कौन सी दूसरी लड़की? अरे अरे, दूसरी लड़की नहीं। अरे वो कल मैं ऐसे बोल रहा था कि वो होटल में चाय देने एक लड़की आई थी, तो आपका नाम पूछ रही थी, ऐसे बोल रहा हूँ मैं। अच्छा, लड़की, दूसरी लड़की, और कुछ दूसरा काम तो नहीं कर रहे थे ना तुम? थू, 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 कैसी बात कर रही हो बेगम जान? मैं आपके सिवा किसी को नहीं चाहता। आई लव यू बेगम जान, मिस यू सो मच। माशाअल्लाह, आप इतनी क्यूट हो, इतनी हॉट हो, इतनी, क्या बोलूँ मैं, इतनी ज़बरदस्त हो, मैं दूसरे के बारे में सोच ही नहीं सकता। कितनी प्यारी तुम्हारी आंखें हैं, कितने अच्छे तुम्हारे टमाटर जैसे गाल हैं, क्या तुम्हारे होंठ हैं, क्या तुम्हारे बाल हैं, क्या तुम्हारा हुस्न है, क्या तुम्हारी लाजवाब अदाएं हैं। क्या बोलूँ मैं बेगम जान तुम्हारे बारे में? मैं मैच छोड़ के तुम्हारे पास ही आ रहा हूँ, मुझे तुम्हारी याद आ गई है। मैच कैंसिल, मैच की लड़ लड़ लड़, मैं आ रहा हूँ बेगम जान। I love you, I miss you so much. I love you too जानू, मैं आ रहा हूँ। अबे बाबर, कहाँ जा रहा है? मैच खेल के तो जा तू। तो जैसा कि दर्शकों, हमने अभी आपको सुनाया है कि बाबर जो है अपनी बीवी से बात कर रहे थे और बोल रहे थे कि मैं मैच कैंसिल करके आपके पास आ रहा हूँ। तो आपको पता चल गया होगा कि मैच कैंसिल हो गया है और बाबर अपनी बेगम जान के पास गए हैं। वो जैसे कि बात कर रहे थे उनकी बेगम जान के बारे में कि क्या तुम्हारा हुस्न है, क्या तुम्हारा जिस्म है, क्या तुम्हारी आंखें हैं, क्या तुम्हारे होंठ हैं, क्या तुम्हारे बाल हैं, क्या तुम्हारे गाल हैं। तो उनकी याद आते ही बाबर अपनी बीवी के पास चले गए हैं। तो मैच कैंसिल। अब बाबर क्या करेंगे वो तो हम आपको नहीं बताएंगे, बाकी मैच रद्द हो चुका है। और आपने मैच यहाँ तक देखा, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ओ तेरी, बाबर अपनी लुगाई वास्ते मैच छोड़ के चला गया। ऐसा क्या है उसकी लुगाई में? मुझे भी मिलना पड़ेगा एक बार। बाबर भाई, मैं भी आ रहा हूँ तुम्हारी बेगम से मिलने पीछे पीछे। अबे कोहली, मुझे कहाँ छोड़ के जा रहा है? मैं भी आऊँगा। तो जैसे कि दर्शकों, बाबर आजम गए हैं उनकी बीवी से मिलने, उनकी बेगम जान से मिलने। तो उनके पीछे विराट कोहली और रोहित शर्मा भी चल पड़े हैं। पता नहीं वो क्या करेंगे, पर मैच यहीं पे ख़त्म हो गया है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।